Bon, alors, le succès étant là maintenant, parce que dis donc, j'ai un petit peu de visionnage sur la dernière vidéo, j'ai à peu près 90 visionnages, ti. Ouais, le succès commence à monter, hein. Donc, j'ai décidé, comme j'ai un petit peu de budget maintenant chez Mickey Produit, hein, je vais essayer de te mettre une petite musique d'accueil, hein. Alors, attends, je vais te caler ça. Alors, attention, hein, attention. Dorme un petit caca, un petit pouchin, ma gros rougin. Tu me feras du chagrin si tu ne dors point jusqu'à demain. Alors, l'histoire du jour. Alors, j'artrouve un copain du collège. Et on va boire un coup, là, à une terrasse de café, tout cha, on va, petite binouse, petite Leffe, petite crème perquette, tout cha. Et j'y dis : Eh, dis donc, cha te dirot d'aller faire une partouze ? I me regarde avec ses yux comme cha, i dit : Partouze, quo que ch'est que cha, ti, je connos mie. J'y dis : Te connos pas quo que ch'est qu'une partouze ? Bah, viens avec mi, et puis je vas te montrer. Alors, nous v'là partis, et puis on arrive dans une baraque, ti, vindieu, énorme, énorme, comme dans Sissi impératrice, tout. Et donc, i dit : Quo que ch'est que te m'amènes, ti, ch'est quo ce bordel, là, tous ces gens, i sont tout nus, et mi, quo que ch'est que je dos faire ? Bah, j'y dis : T'enlèves tes vêtements et te t'jettes dins l'mêlée, te vos. Alors, bah, on se dessape, hein, tous les deux, on se fout à poil et i se jette dins l'mêlée comme au rugby. Et donc, alors, on fait chacun son affaire, hein, je caresse en activité. Et au bout de 10 minutes, j'entends s'voix qui fait : Oh, on s'organise, il faut qu'on s'organise. Putain, mi j'arrête, je carnuche après li comme cha, je le vos, hein. Et bon, tant pis, je reprends m'n activité, là. Et 10 minutes après, v'là-ti pas que cha arcommence, i dit : Il faut qu'on s'organise, il faut qu'on s'organise. Là, j'arrête, je ravette après li, et je dis : Bah, quoi que c'est qui t'arrive, ti ? Alors i dit : Oh là, écoute, ça commence à bien faire, hein, parce que ça fait trois pipes que je fais et deux fois que je me fais enculer et j'ai toudis pas baisé.